Y reconocen que tenemos un Padre que nos ama. Ay jun hin mam chin yochej. Ay jun hin mam chin yochej. Kaw chin yochej, kaw chin yochej. Mak paxoq? A ton komam Jesús. Amén. Amén. Ahora jalon kaq la, como chon tzaloj yetoq komam xin, amén. Chi wal watx' q'anej b'ay hin mam. Chin b'itnej watx' q'anej b'ay hin mam. Amén. Canto a mi Padre. Amén. Chin b'itni b'ay hin mam. Gloria a Dios. Axa segundo coro chi yal pax kaqti' la, ex hermanos. Chin tzaloj hin b'itni b'ay hin mam. Chin tzaloj hin mulnaj b'ay hin mam. Hermanos servidores, hermano Balta, estamos en la viña del Señor. Tzalojan hamulnaj, hermano, más en servidores. Tzalojan hoq komulnaji, porque nuestro Padre, nuestro patrón es Jesucristo. Amén. Amén. B'itnoq hon xin, ex hermanos. Yet jun txolan ti' xin, sya' acompañar wuxhtaq ti', porque xb'itni wetoq yin kob'it ti'. Amén. Amén. ¿Y quién vive, hermanos? No se escucha. ¿Quién vive? Y a su nombre. Y a su pueblo. Estamos en victoria con Cristo Jesús, hermano. Gracias, Señor. Para Cristo Jesús, hermanos. Aleluya. Yuj wal Dios yuj kotiempo, ex hermanos. Chin tzaloj hin b'itni. A yet chin b'itnen jun b'it ti' kax chin na'ontej qué gozo es servir a Dios. Kawal ay bendición cham komam, ex hermanos. Yuj wal Dios yuj kotiempo, hermano Balta.